السلام عليكم. والله بحاجة الله شنو. الخلطة عندي مشاو. الدار مفتوحة. هذا بعد لا واحد يمشي مع مين؟ أنا أعرف شنو. السلام عليكم. وعليكم السلام. ذاك من هو؟ والله يدوني ذاك أنا. والله يتفضل يا غير صاحبك، مو هون خاو شوي. لا والله لا كان عادي. خاو. ذاك هو اللي كنت أنا ندور. شقلت؟ ما قلت شي، ما قلت شي، ضروري ضحك ذاك أختي. بس. ياك صحة، ياك ما عليك، ياك ما يطرى لك باس، ياك ما نحب. تقعد على صاحبك كي نتلفن لك عندك ليل شي قاعد حتى خاف. والله أنا تلفنت له قال لك ساعة، ماني بعيد من الدار، يقرب لي الله جرانيته. كان هو مهم إني جبرتك تضحك من إني جبرته هو. والله حايش نزار ذاك نجيب له ماي يا سيدي بعد من البلاحي مني. هاي باي. ها؟ عيبة. أنا قاعد يعني كان هو صاحبي نعود ماني لا عاد عدلت معاك ذاك تعرف. ها قصة شنو يا غالي؟ ذاك مو خافي عليك تعرفي، ذاك اللي دائما نقول لك، نقول لك زين. ها؟ وين انك العافية؟ انت صبر وصرتك وأنا زوجة صاحبك. الهامك انت ما يصح. هو واثق فيك وأنا ذاك اختك اللي زوجة صاحبك. معناها عند الهامك انت ما يصح. إيه، انت جايبتها لي بذيك اللغة. ضروري الشبو ذاك.